Baurut lah, baurutan. Di mana baurutan? Dan anak urut lah. Oh, mantang-mantang udah bakacamata hirang lah. Oh, disambati paurutan. Itu nih. Siapa? Datang apa ini? Ih, nah. Ulun. Ini siapa? Ikam nih, aku asa pernah melihat ikam nih. Pemadihinan apa? Licik kah? Oh, cilik ya, pemadihinan cilik. Dahulu cilik lah, ini licik. Culik lah. Eh, pina apa lain muha ini. Bahari pemadihin tuh dasar sampai ja tangan lah, lantar bang lah. Ini dasarnya. Oh, dasarnya. Eh, siapa ikam ya? Siapa ikam pulang? Ingat siapa? Nah, buhannya, hari ini kita ketemuan lawan yang namanya Akmal, pemadihinan. Dulunya cilik, wahini Culik. Culik ya. Jadi Akmal wahini di mana nih? Masih lah di Cempaka? Udah sampai dari Cempaka. Iya, Bang, makasih nih. Hah? Dan kita Wah, masin lah. Main kampung wahini lah. Oh, damintu lah wahini lah koyonan. Bah, bakal parah. Bah, HP. Bahari betulis tangan aja. Eh, Mal, kayak apa? Nah, kita sapa-sapa dulu kawanan di YouTube. Sapa, sapa dulu, assalamualaikum. Assalamualaikum semuanya. Wah, muha pansos nang kayak ini, Bang. Yang di Instagram ja, seperti ya. Seperti kayak apa? Halo semuanya. Follow, follow, follow. Follow. Nah, nih, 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 nih. Nah, di sini kan. Supaya followers kayak Eki Mores nambah. Oh, ini supaya handak jadi selebgram juga. Supaya Eki Mores tersingkir. Oh iya, oh, niat baik, Pak. Iya. Kena kita makan apa dah? Lupis. Pernah bakal baik ya? Ada, ini ada lupis. Tambahan, Mal, tambahan, Mal. Mal, sini, sini lah, Mal. Duduk lah, Mal. Ini jahat lah. Nah, ikam jangan tapi barang-barang, Mal. Wah, iya, kok. Ya, ini ada lupis, buhannya. Ini makanan khas Banjar. Nah. Oh, iya. Pian tahu lah lawan nasi, Bang. Oh, iya, aku nih pasan nasi Teh. Putih, iwak hati, itu nasi kabuli lah. Nasi kabuli. Wah, nasi kabuli aku sih ngerasain nih. Nih khas Banjarbaru kah? Khas banget. Uh, khas banget. Eh, aduh, luar biasa ya. Ah, luar biasa, biasa. Ya, ini ada nasi kabuli. Nah, kita cak piring mana? Piring mana? Cil, Cil, Cil. Piring ada lah? Oh, iya, acilnya kan ada itu. Bawah Asam. Iya, kayak mana itu? Bawah Asam. Ya. Sama apa tuh? Piring, piring, Cil. Piring. Nah, kita merasai jua nasi kabuli. Eki Mores pakai sanduk, Cil ai. Hah? Anda sesunduk lawang lancang. Nah, ya, ya, masih jelas. Nah, ini kita di Warung Bawah Asam di Cempaka. Daerah mana nih, Mal? Sungai Tiung. Sungai Tiung. Nah, kenapa tahu udah, Mal? Oh, ada tulisannya di muka. Tulisannya tadi ada muka. Ini ada nasi kabuli, guys. Nah, jadi kita hari ini mukbang bareng, terus juga kena ikam bawa tarbang ada hari ini? Ada. Biasa apa ikam bawa tarbang? Iya, nyuruh. Oh, iya. Kena ada perform dari Akmal, pemadihinan. Itu, Pak. Hah? Itu apa? Anu, sarah ikam aja. Nah, ini ada, ini ada nah nasi kabuli. Apa Pak juga gerang nih di nasi kabuli, Mal? Nasi kabuli. Aku boleh berubah lah, karena aku terasa terpanggil kan nih berubah, dan lah. Ganti kacamata juga pada. Anu, adep banar. Muha ikam kayak kada skincare kaytu nah, amun bayang itu. Ini suka. Dasar skincare ya? Endorse. Eh, Mal. Itu dia yang lihat. Ini nasi kabuli. Nah, nasi kabuli buhannya lah. Jadi, Apa ya kan? ini kenapa disebut nasi kabuli? Rancak di acara selamatan kah, itu kah? Udah, itu kan kabul. Kabul. Betul? Rasanya mun di Srimulat Kabul tuh Tessy. Tambah tuh apa, Mal? Nasi kabul itu, Nasi kabul ini kalau kita lihat nih, hintalu, Nah, kalau ada nama iwak rabuk. Apa sih rabuk ini? Apa? Iwak rabuk haruan. Apa namanya nih? Ingat lah pokoknya, iya, Ya, pokoknya ada nasinya. Ada, kan nasi kabuli. Nah, mau dapat lagi cari lapangan nah. Nah, mun nang kayak ini kan iwak masak habang Banjar jua. Masak habang tapi warnanya hirang? Ini habang, ini habang marun namanya. Oh, iya. Buta warna kan? Anu banar, buta warna. Nah, ini ada nasi. Hati. Hati. Jangan mau bahati lah. Aku bahati. Ikam ngomong-ngomong hati itu kena kita, aku ada aja challenge gasan ikam kena. Sudah, sudah disakiti nih. Waduh. Nyawa masih muda. Eh, sekolah, sekolah. Sekolah dong. Eh, enggak lah. Ini selama pandemi ini kayapa? Sekolah turunan aja lah. Enggak, enggak, dia lewat daring kan, jadi orang Oh, daring. Kenapanya daring? Daring tadi, daring titik, daring titik. Oh, itu jaring. Oh, iya. Ini aku daring habis berapa gram? Jadi daring. Eh, itu daring lah. Udah, berarti lewat online lah, ini lah, sekolah lah, belajar lah. Oh. Anu, kelas berapa sudah ini, Akmal? Kelas 10. Kelas 10. Ayo masuk, Bang. Oh, ya. Lupis bakicap. Ada mungkin lupis bakicap kalau ya. Betomat gitu. Iya. Ih, kamu orang tagur aku. Eh, stop. Tapi ada wadah kawanku lupisnya baiwak. Oh, lupis wajib baiwak berataan. Emang ada baiwak, ada banyu. Eh, ini anu Akmal nih sambil makan sambil bepandiran, ya Allah. Masalah tentang pandemi, tentang kayak apa Akmal wahini. Ya kan dulu Akmal tuh, ini Akmal tuh bahari halus, buhannya, saini ja nah. Lawan toples kacang tuh saini janya lintuhutnya. Jadi bahari tuh Akmal tuh pemadihinan cilik lah. Dulu siapa, Mal, nang melatih kam, Mal? Bahari itu kada belatih pang. Terpesona dengan almarhum Bapak John Tralala. Oh, arwah Abah John lah. Ya. Sangat. Sangat itu 2000 diidolakan banar Abah John lah jua lah. Iya, pastilah. Oh, iya, batu bang. Ini kan tahun, ingat lah, tahun 2009 atau 2010 atau 2011. Pernah. Bang, itu kan 2000. Ada yang, kalau mereka menceritakan, kita iklan dulu. Iklan dulu. Ada yang mau lewat dulu. Lewat, lewat. Cepat deh, Bang, lewat. Mantap. Iklannya langsung terpindah kameranya. Nah, tadi ketemu Abah John di mana, Bang? Aku merasa nasi kebuli, Bang. Wah, ini makan enak, guys. Jadi ada iwak rabuk, ada hintalu, garnisnya, nasinya nasi Banjar. Amun jar Chef Agus Sasirangan tuh plating-nya tuh kayak apa? Bagus lah sih sebenarnya bedaun. Ini kemasannya daun pisang. Daun pisang pada menghindang apa? Di orang tuh Iya. Nasinya harum. Nah, supaya uang harum. Lawan jua, Mal lah, ini nih kan khas Banjar banar nih, iwak rabuk. Ya Allah. Ikam tahu lah, Mal, aku pernah jua dilajari Abah John lo. Jar sidin ada iwak-iwak yang paling halus saduniaan matanya. Iya. Ayo, iwak apa, ikam tahu? Iwak paling Kalacingan. Kalacingan masih halus lagi, ada lagi. Iwak-iwak paling halus matanya iwak rabuk. Oh, iya. Iwak kalau Bertamu lawan Abah John pas tampil kah atau dibawa, kada kah? Itu kan waktu itu ulun kada tahu napa-napa tuh, masih apa ya, awal sampai tahun masih 2000 sepuluhan kayak tu kan. Jadi kan ada show di sini bakasnya, di Cempaka sini. Entah kenapa ulun tuh lihat sidin bemadihin itu terpesona kayak tu nah. Jadi anak pengen mencoba kayak tu. Handak kaya sidin jualan. Sabalum pas sidin nonton tuh, oh, ini rame nih, lawak nih sidin. Jadi kayapa? Mencoba kaya itu ja, kaya itu dalam hati nih. Coba-coba sekalinya ulun cari di TV kan informasi sidin, di koran, mencari ada di radio. Kalau kita mencari di jalanan ngalih kalau mencari sidin. Nah, cuman kan setelah ini kan beliau sudah beliau sudah kada ada lagi. Apa nang ibaratnya paling berkesan dari ikam kan tentang seni sidin, madihinnya lah. Nah, aku malah seorang aku manggil nasi pundut. Nah, jadi buhannya di sini nih saraba ada, wadahnya langkap. Numba itu makanan khas Banjarnya langkap jua. Nah, semua ada. Semua ada. Nah, nang kada langkap tuh jodoh kami haja. Curhat. Curhat. Nah, ini sendok, katakan ini sendok lah, jangan nang kaya semalam, apa? Kaya di Banjarmasin. Apa? Aral, kayuh jukung urang dipadahakan sendok jua. Parah aja. Nah, banyak. Jadi Akmal ini pernah dibawa jua di acara pementasan waktu, oh, iya. Festival Pasar Terapung malah. Iya. Nah, waktu acara itu ya lah, Mal. Kada usah, kada usah panjang lebar gin lah. Bapandirnya salah. Bapandirnya salah, lawan ikam nyahuti urang apa tadi? Manyambati apa urang di panggung ikam malam, ha? Bagus banar Akmal nih semalam tuh, cuman ya itu pang tadi kitanya nang kalah. Kada, itu kada pementasan, itu hanya pementasan, jadi bukan perlombaan. Jangan, panitianya kada bakawalan kita. Jangan disambat itu, urang ngalih ngedit. Bisanya lucu buhannya, jadi ya kaya tukang urangnya handak pukuli ja. Ikam handak karupuk kah lukisnya? Oh, lukis apa karupuk? Nah, urang Banjar itu kenapa katuju bakarupuk? Karena kriuknya ini dicari. Nah. Nah, ada kena. Ih, cing, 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 cing. Ih, timbul jadi atap. Bapa ikam bawa malem-malem ha. Mal, sambil pandiran lagi, Mal. Apa nih tadi ikam nang pesan nang ikam kawa dapatakan dari penampilan lawan sosok Abah John dalam pamadihinan di banua nih? Sidin tuh melihat ulun pang lah. Sidin tuh tekun banar melestarikan seni budaya tuh. Sampai sidin meninggal, detik-detik kehabisan sidin tuh madihin kalo. Jar urang tuh napa gawian nang rancak di dunia tuh kaya itu jua bila handak meninggal, kaya itu kah? Bujur, bujur. Mun gawian nang baik, ya lah. Kaya pian nih katuju banar lo melem jin, kena mati ja kaya itu. Unda melem bandanya ya kada pernah. Nyambati unda melem. Hah? Wah. Eh, Ding. Anu, tentang ikam saurang pang. Mulai tadi kan itu suap lagi. Eh, kada papa. Biasa nang itunya acaranya. Ikam saurang nih. Tampil sudah pernah ke mana aja nih, Mal? Ulun masih sekitaran Kalimantan Selatan pang. Kada keluar lagi. Ngomong-ngomong Banjarbaru kada pernah bawa keluar lagi. Nah, semalam pang. Banjarmasin. Maksudnya Kalimantan Selatan aja. Ah. Apa handak keliling jua kah? Ada. Kena umpat travel lah. Nah, di madihin saurang kan mulai tahun berapa? 2011. 2000 11. 2011 kelas satuan gitu. Kelas 1 SD udah mulai manggung ke mana-mana. Sudah mulai madihin. Ya. Dikiau urang pas kawinan. Rancak. Dikiau urang di acara selamatan. Rancak. Dikiau kuitan lo rancak mana lagi lah. Masih, masih rancak. Macal masih lah anaknya. Kada mau lah dikiau Yang Maha Kuasa. Hai, bermain nang itu pulang ya malah. Kalau madihin, Mal, nang ikam dapatakan rancak duit kah, anu wadai. Ada gulaan. Gulaan. Apa duit? Tapi suka duka dalam honor tuh. Mal, duit nang rancak ikam dapat nang paling banyak pas di mana? Pas tampil. Ada di, oh iya, di pas waktu acara pawai 1 Muharram yang videonya viral banar. Yang Bapak Wali Kota mencium, maju ke tengah. Mencium. Ikam maksudnya nyalami. Ya nyalami gitu. Terus video yang sedang cium. Eh, ada videonya. Nggak cium sedang di pipi lah. Ini videonya. Oh ya, ada videonya lah. Ini channel, udah channel ikam. Hari ini channel. Oh, channel ikam lah. Masih baca lainnya lah. Sudah tuh, Kak. Di situ ikam dapat paling, ya ibaratnya kada hanya materi lah, tapi penghargaan yang berkesan lah, banar. Tapi itu di penampilan, sama lomba lain. Ada lomba semalam di Balai Bahasa kalo, di Banjarbaru di Loktabat kalo. Ada semalam tuh juara 2. Juara 2016, juara 1-nya Jali Rahman tuh. Itu juara dua, 5 juta. 5 juta. Akmal rancak hasil dari madihin ini dibawa ke mana? Dibawa ke rumah dulu, anu, tukang langsung dibawa. Itu kalau bukan sekolahan kan. Iya, iya. Cuman angin bari itu. Kuitan kan, paling utama bari kuitan. Angin itu sangat Berarti, Bang Angin buku sekolah kada tukar angin begini. Kenapa? Ini baru mulai tahun ajaran baru. Oh, malam tuh lah. Nah, sorang, Bang, yang ibaratnya tuh dari tarbang madihin Akmal, Bang, pulang kan, nukar kah atau dibari urang? Pertama nuk minjam. Minjam. Dahulu minjam lah. Dulu minjam. Nah, ini milik orang dah nih. Kebal. Ini kalau Depok mah kalau punya Eki Mores. Ini ada lagi lah. Nah, kita doakan mudahan yang nonton video ini, Open donasi. Apalagi open donasi, kira nyawa korban corona. Kita doakan mudahan ada yang melihat video ini, ada yang menukarakan ikam terbang, nah, mengkawalan pesawatnya, pesawat terbang. Nah, batarbangan, batu madihin. Ikam selain kesenian madihin, apalagi nang kesenian kam bisa selain membunguli jua? Selain madihin kan juga bisa berkisah. Oh, berkisah bisa. Penambat lomba jua lah. Banyak. Bahkan Itu ikam gara-gara melihat yang Eki Mores berkisah rancak tuh ah. Sebelum ada Eki Mores kan sudah bisa. Oh ya, oh, bagus ya. Oh iya. Buat kau. Selain berkisah lah. Selain berkisah. Menyanyi. Dasar multi talent ya kan nih. Kayak Eki Mores. Coba aja. Nah, makanya di anu, di bio IG ulun tuh ada anu ya, segudang prestasi. Segudang prestasi ya lah, sepabrik gambar ya lah. Anu, selain menyanyi kan pulang? Nah, saya selain menyanyi, apa lagi? Selain menyanyi, ulun bisa jadi model. Jadi model. Itu acaranya tutup langsung kan, Bang? Jam 12-nya tuh. Ada pernah jadi model jua, memakaikan baju urang lah. Lawan, oke, lawan Akmal nih ketuju banar ibaratnya mempromosikan daerahnya Cempaka ya lah, Mal. Pastinya. Nih kain sasirangan dari Cempaka ya lah. Apalagi yang baru, bagus banget. Harapkan ikam sorang mah. Di-endorse. Kalau masuk apa? Harapan Akmal sorangan nih juga, Bang. Akmal kan banyak nih kesenian yang dipelajari apa, Pak? Hendak go nasional kada? Kayak Abah John almarhum. Go internasional. Hmm. Sebenarnya hendak banar kaitu kan, khususnya kawa ke mana-mana tuh. Banyak. Kalah Eki Mores. Hah? Udah pernah nasional malah. Keliling dulu. Bukan travel. Batu bulik. Jauh saya renang. Jadi TKW. Hah? Itu TKW itu tenaga kerja wanita. Oh, udah sensor pulang ini. Nah, jadi itu aja lah. Sebelum kita melanjutkan pembicaraan Akmal dan melihat penampilannya madihin kena menghibur kita, kita makan dulu. Akmal makan apa nih? Nasi pundut. Nasi pundut. Mun di Martapura bacanya pundut nasi. Nah, pundut nasi. Udah tuh ada makan lupis, ada makan nasi kabuli, ada makan nasi putih. Anu, nasi putih, iwak hati. Masak habang. Masak habang. Nah, jadi malah bayar ya kan sebenarnya. Ada, ada, ada. Jadi ya kita makan dulu, nikmatin enaknya. Enak. Makan di Warung Bawah Asam. Nah. Belum. Sampai udah mana? Ada sambil mana? Sambil mana kalau itu? Bawah sana. Alhamdulillahirobbilalamin, akhirnya kita kan malah. Nih, aduh, hanyar minta nasi dan nasi hati masak habang, nasi masak habang, pundut, nasi kabuli, kabuli, karupuk, kacang, lawan lupis. Wah, harga ke mana? Aman nih, Kam. Aman nih, Kam, sini dulu. Membayari, oh iya, benar anak membayari. Mau harga ini membayari ada aja. Nah, alhamdulillah kita ngajak udah malam. Siapa nih Warung Bawah Asam menurut ikam nyaman banget? Aku amun ngajak makan tuh pasti nyaman. Karena nyaman banget. Nah, ini pas banget kesempatan bubuhan nih, pokoknya ini sampai malam buannya. Jadi bawa aja bubuhan pian anak masuk nih. Lah, imbah gada kah, imbah apa kah, imbah apa kah. Pokoknya beratan makanan Banjar tuh ada di sini. Wadai-wadainya juga kena kita shoot ya, nah. Nah, jadi ini luar biasa banget. Akmal, kita mbah ini hendak melihat Akmal bemadihinan sambil bajalan memutari Cempaka. Ya Allah. Handak ke mana kita, Mal? Ke rumah jomblo. Yang kaya Eki itu. Lawan ke bukit, bukit apa tuh? Bukit Batu. Lain Bukit Batu itu, itu bukit yang terindah karena hendak melihat sunset. Wah, wah. Sunset ngeri benar kata lah. Yo, ayo kita mau anu, kita cus lah. Cus lah. Banyak harus umpati kami, jangan kada ingat subscribe channel ulun lawan follow IG-nya Akmal. Amun anggit ulun kada usah, terserah piannya aja, ikhlasnya aja, picik-picik aja lah. Yang penting jangan kada ingat selalu cintai dan sayangi produk lokal karena dengan kita mengenali kita sudah mempromosikan kebudayaan dan apa yang kita miliki di Indonesia. Ya, ada. Bagus channelnya lo. Bagus. Edukatif. Muja Busro. Makanya ayo ke Banjarbaru. Ke Banjarbaru. Klik mana ada itu sana. An, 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 an. Ilahi, Ilahi, kampung, kampung Cempaka. Kampung baintan, Kampung Cempaka, kampung baintan. Banjarbaru, Kota Banjarbaru, kota idaman. Assalamualaikum, awal bamula bahabar. Alhamdulillah, ini ulun himung banar. Kawa bajumpa pemirsa, ini nang bungas langkar. Ulun nang madihin, urangnya bungas banar. Coba anda pandang, mirip Atta Halilintar. Agar tambah rami, suasana tambah cetar. Boleh haja nang di rumah tepuk tangan, ini gembira banar. Balanjut madihin, inilah tentunya. Sebelum itu ulun sampaiakan tema tatanan baru ini di musim wabah virus corona. Panyakit nang sakit, maksud ulun panyakit nang liwar ganas menjangkiti manusia yang sangat berbahaya di seluruh dunia. Pada hari ini ulun bamadihin, tentunya rasa pang bangga masuk YouTube Eki Mores, itulah tentunya. Tadi sudah lawan ulun wawancara, agar tambah rami boleh sakali lagi. Itu yang di rumah minta tepuk tangannya. Tangannya sebelum berlanjut pembahasan menjauh. Ada baiknya pantun kita taruh, memecah hadian awal syair dilabuh. Silahkan pantun disimak, dangarakan sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Kampung Campaka, ini kampung baintan. Kota Banjarbaru itu kota idaman. Jaga kebugaran, jaga kesehatan. Tetap di rumah aja, jangan tapi bajalan. Bajalan sebelum berlanjut, ulun perkenalan diri supaya pinandu pas tatamu nanti. Ngaran ulun Muhammad Akmal Fitri, di SMA Negeri 3 Banjarbaru sekolah ulun saat ini. Ujar kakawanan, mirip artis di TV. Coba anda pandang, mirip Al Ghazali. Lawan mirip jua Valentino Rossi. Amun main bola, mirip Lionel Messi. Tapi sabuting, ini nang ampun channel itu antik sakali, mirip bintang sinetron Tukang Bubur Naik Haji. Naik haji. Masa pandemik ini masih ada, virus corona kada hilang aja. Balum kawa bulik inya ka negeri Cina, masih manyakiti warga Indonesia. Padahal Indonesia sudah sakit badahulu, diputusi cintanya. Ini corona sadis luar biasa. Gasan pemirsa, ini semuanya. Bila keluar rumah, jangan lupa pakai masker, itu yang utama. Tapi jangan jua kada ingat peraturan lama. Bila bakandaraan, helm ada jua. Lalu selain menggunakan masker, hand sanitizer kita harus membawa. Kada kawa cuci tangan, misalnya banyu kadada. Hand sanitizer sebagai penggantinya. Gasan para pemirsa, ulun doakan terhindar virus corona. Corona, terima kasih ucapan dihatur. Semoga kita dapat bertemu lagi apabila panjang umur. Semoga kita di dalam surga berkumpul. Ulun handak basatop, mengucap salam salajur. Assalamualaikum, ulun handak bamundur. Jalan-jalan ke pendulangan intan, jangan kada ingat manukar batu akik sagan perhiasan. Sampai di sini madihin ulun bertahan. Salah wan hilap mohon dimaafakan. Ilahi. Basatop langsung batahan. Gak usah. Tunggu Erik sama Akmal lewat. Guys, kita mau. Oke, ya, lewat. Jalan sudah hendak ke lokasi syuting Madihin Banjarbaru. Cikidot madihinnya nah. Oke guys, kita sudah menuju titik lokasi bersama Akmal, pemadihinan kita. Hati-hati, jalannya lumayan terjal guys. Belum, belum, belum. 60, 62 ribu aja. Ini 50. Ini 10, yang jelas. Nah, ini 5.000. Ini 5.000 ini, duit 5.000 bahari, jelas ada pengasahan intannya. Ini memperkenalkan Banjar bahari ini. Sebelum ada Kiai Idham Halid lawan ada Pangeran Antasari di duit Indonesia. Nah, jadi 5.000 bahari kaya ini. Lah, ini tahun 75. Ini namanya numismatik, kalau kita memperkenalkan bahasanya itu duit bahari aja. Duit yang wahini juga. Itu nukar nang kaya Amang Junai sama lah. Hah? Berapa nukar? Oh, ini kemarin dari Bang Iril. Nah, Bang Iril nih. Jadi dulu itu, bukan dulu sih, konten YouTube sebelumnya itu kita ada tentang numismatik. Jadi numismatik itu tentang uang-uang bahari atau uang-uang zaman dulu. Kepalanya kada ada nah. Aja. Ini ada pengasahan intan. Jadi ini yang duit yang memperkenalkan Banjar. Yang paling pertama berapa, kali Bang? Lah. Yang anyar-anyar. Tapi sebelumnya ada duit yang gambarnya Jembatan Barito lawan Sungai Barito. Inggih, ini belum lahir pian, makinnya ulun. Apalagi ulun. Apalagi ikam, mama abah aja belum patuhan.